Sasera i Taladaw kami, Keton. Keton saan i Tilaw haw. Ay, itiya ho kami, caay to 民国几年 kiya, itira malingad. Kami caay ka cacay malingad. Pina ko mihecaan kiso? Wata to, 18岁 malingad to kami mipitaw. 18岁。没有，18岁 malingad. 18岁。 18 miheca. 18 miheca i Tilaw. Mimalingad kako itira. Awa ho ko fa'inay. Awa ho ko fa'inay, caho pataloma'. Caho pataloma' kako. Mihakelong kako ci mamaan ako malingad. 早上，晚上, kayo. Salopan ca. Minokay, morakat. Matoka minokay, itira mafoti'. Mafoti' kami. Ala han ko kasoy, ngiro'an, itira mafoti' i sota'. Ala han ko pawti, tini. Saan tatosa kami ci mama ako. Awa ko dateng. Tara i 'alo kami miala to kalang, ko kaciyakay. O manmaan. Minokay to o lakelaw niyam, o 'aca. Awa ko tingoy, awa ko maan itiya ho. Tara 'alo kami miala to foting. Sakaranam. Malingad to. Mifariw ho kami tiya ho kora, caho pisanga' ko facal. Tara mifariw kami tora. Mifariw ko kilang. Kosoy. Mifariw ko kosoy. Ko kosoy ho pinaloma niyam tiya. Kosoy o 香茅 hananay. Hay, kosoy. Kosoy. O ni'acaan niyam ay kora sota' no tao, mana'ay to cara itira. A, fangcal kami tini sa kami. O minengneng, ko 'ayaw niyam minengneng ko nanom. A, fangcal ko pananoman. Misanga' kami to facal. Misanga' kami ko facal, maemin to niyam mifariw. Milicay kami ko ini niyaro'. Cecay loma', cecay, cecay, cecay. Mipaliw. Mipaliw. Hinamen niyam ay ko inaina. Simanay fa'inayan toyo, kaying toyo. Maemin tayra mipitaw. Cecay romi'ad niyam ay, ano tosa facal. Malepon tosa facal, o fa'inayan miala ko kilang, mifongad. Misanga' to kami ko facal. Ay, ropayen, maan han ka capiropay. No cila sato mi'anip, maan han. Misanga' kora. Facal a rihi. O rihi, rihi. Facal ini. Cecay, cecay sanay. Misanga'. Ano dafak i cowa i tawanan, tayra kami mipaliw, mihanosan. A, malepon to, kami to, tayra haca. Ano tosa romi'ad to. Pito, hay. Pito. Hay, facal. Kamo? Pito ko facal. Hay, pito. Cecay romi'ad niyam ay tolo facal, matolo. Tosa romi'ad itira matayal a tapetoto. Alan to ko kolong. Mitayra, mikarot, mipingping han. Ano ira kiya fikeloh, alan miala kiya fikeloh, falahen. 'Adada ko wa'ay, awa ko koco itiya ho. Awa ko kafer. O talip. Awa ko kafer, awa ko koco niyam. O talip ko hiya niyam. O katawaan o panco niyam. Awa ko panco. Pina to ko miheca, itiya ira patayni ko pacakayay. Ira to panco niyam. Ira ay ko fatik. Tiya ho malala awa ko simi. Ya, saan ko, ya. Ira ko nanom sasaw ko rara. Rara. Sasaw ko rara. Ay, han sa kami. Madeng to, saan. Itiya to kami misanga' to capoh han. O sapianip. Ya capoh, 自己 kami misanga' ko capoh. Caay picakay kami tiya ho, awa ho ko pacakayay. Panengaw ko capoh. Hay, panengaw niyamay. Mato'as to saan. Mi'anip to kita saan. Hinamen ko tihi, ano tatolo. Tapina kami. Sasepat kami, ma'emin to niyamay mi'anip kiya cipatak. Maherek to kami mi'anip. Ano awa ko rengos, akay hinamen ko tihi. Ano awa ko rengos, tatay mikapkap, tatay. Itiya ho awa ko hiliw han niyam. Awa ko hiliw. O hiliw, mafana' kamo o hiliw, o 肥料. Caay ka pahiliw saan itiya ho. Awa. 肥料，肥料。 Ya mifalahan niyam a lakaw. Sa'opo han niyamay, mapo'ed to, alan. Porsak han niyamay. Hiliw o kora lakaw, kora papah, kora kilang. Sa'opo han, 堆肥 sanay. Porsaken to, fangcal to ko panay. Mahaen. Mipanay saan, 自己 to mipanay kira, kita to. Tatolo, sasepat ko cecay loma'. Panay to, maherek to mipanay. Panokayen to, orongen to mipanokay. Awa ko lalan, pakayra kami, telian niyam i tatihi no nanom. Alan niyam ko dadangoyan, han niyam ko copay. Ko copay, paro han itira i dadangoyan. Dadangoyan. Tayra ira i kako ko siyang cimin. Tira pateli kiya panay. Alan to ko kolong. Pahiyan to papokaw, paca'el. Panokayen to kiya panay tara loma'. Ta pawalien to. Mahaen kora tayal niyam tira. Pina ko romi'ad kamo misanga' kora facal? Pina ko romi'ad? Tosa romi'ad kami misanga' ko facal. Tosa ca ko romi'ad. Pito ko facal misanga' cangra. Ay, ko facal tayra ko kakakaya, ira ko cifasoay, nima kora. Pina ko tamdaw? 十五 kami misanga' to facal. 15 ko 18. 15, 18 ko tamdaw misanga' kora facal. Tosa ko romi'ad. Malepon to. Tata. 很厉害 saan. Ay. Tapangan no iya, matalod mipitaw, caay pakafilo, tangic saan itira mipitaw. Caay pipadang ko tao, 自己 mihiya, tatodong no tireng a mipitaw. Mahaen, o tapangan no ira mipitaw. Ira ko sini'adaay, padangan. O fafahiyan kiso haw. Tayra mipadang mipitaw, miala. Wa, ala han niyam. Ira ko tata'angay ko pikalo, mi'owid. Hay, mi'owiden, alaen, manahang ka capi ala, ira koya iting. Tatolo, sasepat, mimoli, falahen, kolaan, manahang ka capi mi'anip, manahang to. Tosa ko romi'ad misanga' kora facal. Hay, hay, hay. Ko ako, awa ko koco, ay, hay. Malood no fokeloh, mihantek, ay. Ala, ala. Cima mitangtang kora sakalahok? Kami, ya itira koya pipitaw, itira mitangtang pakaenen. Kiso mitangtang a? O roma matoka mitangtang itira, awa ko kasoy sanakaw, tangtangen to i loma', itira pitangtang to dateng. Mitangtang. Ci Lahok 阿嬷 itira mitangtang ko sakalahok pakaen kora matayalay. Nano cila malingad misowaay facal, misanga' ko misowaay facal. Tayra to. Mahaen o mipaliw. Ay, miherek han kora. Miherek. Miherek, hay. I cila tayra kakonan tayay. Ano cila tayra ciranan. Misanga' kita ko facal. Hay, so mimaan, misakasoy. Tayra miherek. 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 Mi交换. Hay, hay, mipaliw kora. Miherek. Mapacas to mipaliw. Mahaen ko niyamay. Haen sa kami mihaen miloniw, tayra miherek, cima ko 'ayaw a tayra to ciranan miherek. Sa mangodo. O dadaya, koman to topah, koman to hakhak, malafi misanga' ta facal. Miala to titi, nicirahan titi. O dadaya kaenen to koya pasikan. O rara', hatira ko dateng niyam. O rara', pakodasing han. O roni, pakodasing han kiya roni. Wa, kakas. Aray, Lahok 阿嬷. Aray.